Un candjemint, une substitution. I gn-a yeû un candjemint d'èfants. Il y a eu une substitution d'enfants. Ène sucète, un suçon. I lyi a fét ène sucète. Elle lui a fait un suçon. Du suc, du sucre. Trwès bouquèts d' suc dins s' jate. Trois morceaux de sucre dans sa tasse. Èl suweû, de la transpiration. Il èst rimpli d' suweû. Il est rempli de transpiration. Èl sune, la suie. Èl tchèminéye èst rimplie d' sune. La cheminée est remplie de suie. Èl chûte, la suite. Èl chûte dè l'istwére, la suite de l'histoire. Èl crwayance, une superstition. Èl crwayance du nwâr tchat, la superstition du noir chat. Ène fiche, un suppositoire. I dwèt mète dès fiches. Il doit mettre des suppositoires. Au djoû, à la surface. I fouye jusse au djoû. Il bêche juste à la surface. Un survikant, un survivant. Lès survikants dèl catastrofe. Les survivants de la catastrophe.